နီသွဉ်းသီး ဗုဒ္ဓဘာသာႏအလꩻ ကပ်ဘေးချင်ထမ် ဟူပ်ပေတထါဒါႏ တင်တမူး၊ ထာꩻစညံမူးတွမ်ႏ စာနာစာ တင်တအောဝ်ႏဒုမ်တ အထွာလွဉ်ဗာႏ ကပ်တန် အမျိုးမျိုး၊ ဟံႏတစဲ၊ ထီတန်၊ ထွာဒါႏ ရောဂါတန် ကိုဗစ်၊ စဲအမျိုးမျိုးဖုံႏနဝ်ꩻ အတခ့င်ဇာ နီသွဉ်းသီးလိုꩻ ဘွေးသီး ဒီကော သားလို့ ထဲတွင် ဝမ်းခင် ကြောင့် စနော်လာဘ် ကျုံးပေး ကြေးတွင် ရိုးထွား စံႏ။ နဝ်ꩻမ ဟန်စ နီထွာဟီဝင်ꩻ ဗီဒီယိုနောဝ်ꩻ၊ ဂေးထွာဗီဒီယိုနောဝ်ꩻ သော့ပေစံႏ မင်းထီႏနောဝ်ꩻ ငမ်းသး တယုမ်နင်တောဝ်း ဗီဒီယိုနောဝ်ꩻ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ထွားစံႏမ နုဲယိုဗာႏနောဝ်ꩻ၊ မရိုယီဗဝဲ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ၊ အံႏတသိဉ်နောဝ်ꩻ၊ ကျုပ်သော့အဆင့်ကိုတ နဝ်ꩻ အဲင် သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ลอง อันนี้ทดลอง ယိုနောဝ်ꩻ ထိုင်ကို သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ယိုနောဝ်ꩻ ပြည်ကြီးငါး သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ၊ မန်ဟဲ့ ပြည်ကြီးငါးနောဝ်ꩻ။ ယိုနောဝ်ꩻ အံႏတသိဉ် နုဲယိုဒါႏ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ လိုꩻကပေါႏစခမ်း ကရီးခါနောဝ်ꩻ အံႏတသိဉ် ခါလဲ့ကိုနောဝ်ꩻ ယင်ယင်ကေကေ ထွာလွဉ် သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ယိုခါနောဝ်ꩻ အံႏတသိဉ် ခဲယင်လဲနဲ ကရီးခါ ပင်းလဲင် သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ယိုနောဝ်ꩻ အကျော်သော့ထီကို ဝါထိုးတဲ့နောဝ်ꩻ ဟူသော့အဆင့်ကို။ มาพี่น้อง โอ้ ဆွေ ကစားကထွာ ဗီဒီယိုယိုနောဝ်ꩻ မာꩻစံမ့ အိုင်တမွေးတောဝ်း သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ဗီဒီယို အချက်အမှန်၊ ပစံဗီဒီယိုတဲ့ လွေꩻထွာလာဒျာႏ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ဗီဒီယို အချက်အမှန်ဒျာႏ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ ယိုနောဝ်ꩻ လဲင်တမာသီဘဲင်းဒုမ် အံႏတသိဉ်တသိဉ်တဲ့ ယိုနောဝ်ꩻ ဝါထိုးဒါႏ နုဲနဝ်ꩻစံ။ มันๆ พี่น้อง ထပ်ပေကျူး มันๆ เลย ထပ်ပေနဝ်ꩻ အမုန်ဒျာႏ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ Trying dancing shrimp in Bangkok. Yun yung raw. ယိုနောဝ်ꩻ ဝစံကအံႏ ခေါင်တုပ် သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ၊ ခေါင်ကျူးနောဝ်ꩻ။ ဝဲယိုဒါႏ ယန်အမီးဖုံႏ အသပ်ပလာဖုံႏနောဝ်ꩻ သော့ကောက်ကိုဒါႏ။ Oh my God, nakakatakot. တသီးဖုံႏ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ Buhay na buhay, so i-shake natin siya. Parang natatakot ako kainin. Oh my God. Ngam pek yok. Masarap siya pero maanghang. နဝ်ꩻမ ကသွဉ်းကထွား ဗီဒီယိုယို ကအောဝ်ႏနောဝ်ꩻ သွဉ်းသူဒဲဝင်ꩻ ဗီဒီယိုဒါႏနဲဒါ ငမ်းအပန်ဖဲ အပန်ထို ကသွဉ်းကောင်နဝ်ꩻမ နွေစံမမဲင်ထီႏ ဝင်ꩻအံႏမွေး နုဲယိုဒျာႏနဝ်ꩻ၊ အံႏအမွေးဒျာႏ ဒဲနဲနောဝ်ꩻ။ ကသွဉ်းမဲင်ဒ နဲငါနဝ်ꩻမ ကထွာဒါႏ ရောဂါနဲ ပင်းလဲင်နဲနောဝ်ꩻ။ ကပ်ဘေးချင် နီသွဉ်းသီးထမ်၊ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏခရာႏ၊ နီသွဉ်းသီး မန်းခမ်းကိုတဲ့ အတေလန်လဲ့ဒဲ အံႏတသိဉ်ဖုံႏ၊ အံႏအမျိုးမျိုးဒျာႏဖုံႏ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ နမ်းတေနမ်း ဂရုစိုက်ခဲဒဲ ကဲမာရဲ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏဒေသကို ကထန်ႏဒါႏ အိုသင်အိုလာတွမ်ႏ တရောင်တရာဖုံႏနောဝ်ꩻ အလူအံႏခဲ အလူအံႏတမ်ဖုံႏနဝ်ꩻ အကဲမာ ကီယူတာင်း မရေမရာ သွဉ်းသီးနောဝ်ꩻ။